اینو نا دا جدید انگا دور ٹی ہم کہ ارے بلوچستان نا ہندنو پسماندہ ءُ علاقہ ارے ہراتے ٹی کہ ارے بنیادی زند ئنا ہرا سہولت آکو او افس۔ ہندن اگہ نن چکین تو ضلع سوراب نا ہرا پسماندہ انگا تحصیل پاننگک، تحصیل گدر، اونا کہ ارے شوریون علاقہ اس پاننگک، ہراڑے کہ ارے زند ئنا ہچو آسراتیس موجود اف۔ ہراتے ٹی بیس بنیاد اگہ پٹن تو اسکول، روڈ یا کہ پین بجلی نا ہرا آسراتیک مرہ، او دا مخلوق ءِ کہ ارے رسینگتنو۔ اگہ مرے تو بجلی بھاز کم، 1 گھنٹہ ئس یا 3 گھنٹہ ملک تا، لیکن روڈ ئنا ہچو سہولت اف تا۔ اور داتا کہ ارے چناک 80 یا 100 آن گیشتر ءُ، داتے کہ ارے تعلیم حاصل کننگ کہ ارے کافی پریشانی مننگ ٹی، اور دا شار کہ ارے بنیادی ءُ شار ئس پاننگک، تاریخی ءُ، لیکن داڑے افسوز کہ اینو نا دے اسکا اسہ سرکاری ءُ اسکول ئس ہم موجود اف۔ آس پاس ئٹ تہ کہ ارے بھاز مُر اسکا 5 کلومیٹر آن فاصلہ غا کہ ارے اسکول آک اریر، اوڑسکا دا وخت ٹی مخلوق کہ ارے تینا چناتے سر کننگ افک، اور داتا کہ ارے تعلیمی ہرا محرومی ءِ او دے پہ دے آ زیات مننگ اٹ۔ دا بابت اٹ علاقہ نا پیر و کماش آک نن تو ہیت کرسا انت پاریر، ببو نمے بنفنہ تا۔ دا شار نا اوپت ئنا حاجی عبدالعزیز ءِ، دا شار تیٹی ننا اسکول متنے، ننا چناک کل ویران ءُ۔ افسوس، اگر راہی کرینو تا مُر آتیٹ، خڑک اٹ اف۔ نما مہربانی داسہ گڑا کیرے آ دے۔ چار بندغ ارے خوانندہ، پیشن نا ملک آ خوانانو، داسہ او ارے ہنداڑے غریب ءُ، ننے اونو پیسہ اف کہ نن پین علاقہ غاتا راہی کین تا۔ ہنداخس خشکاوہ ءُ علاقہ پیشن نا اف۔ ہندنو داڑے 50، 60 اوور مریک، داڑے اسکول متنے کیک، بسنو، ریفینو، الانو، ہنانو، بجا، ہر اسکول مریک، منظوری مریک، دا حساب کتاب اٹ را غزہ متنے دا۔ ہنداڑے ہمیشہ مسنے مطلب فصل۔ ہنداڑے ہندافتے وخت اسے نا تیٹی انت کرینو، ہنداڑے بسنو دیر اس ٹیم تینا پاس او۔ ہرا وڑ ٹی کہ ارے چاچا ہندا پاننگ اس کہ ننا شار ٹی کہ ارے ہچو دونو آسراتی اف، ہراڑان کہ ارے نن تینا زند ءِ جوان وڑ ٹی تیر کین اور دا بروکا وخت ئنا ہرا چیلنج آکو اوتا سامنا ءِ کین یا کہ تینا چناتے جوانو تعلیم ایتن۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔